Taátagbe, Liasun sín azǎn 21gɔ́ ɖíe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó hwemɛ, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Xó e jɛ mǐ sí hwemɛ din ɖo fɔngbe mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná se yě. Xó e mǐ ka hɛn wá nú mi lɛ́ɛ é ɔ́, ta yětɔn hǎbǔ ɖíe. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jlé Dogo-Bis ɔ́, è ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, mi a tunwun ɖɔ nǔwiwa ɖaxó ɖé wɛ nyí bó nyí titomɛ ɖé, bɔ Benɛ́to mǐtɔn din ɔ́, é ná sixú yi dó akɔ́n. Nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, titomɛ ɖaxó ɖé wɛ nyí, bɔ è nǎ gbá ɖó Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ nukɔn yi ka ná tíin ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná zán gete ɖo to mǐtɔn mɛ fí, ɖó nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din bó ná zán gete ɔ́, é ná dó alɔ Benɛ́to mǐtɔn ɖo ali gěgé nu. Zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n sín ali nu wɛ a, nukɔn yi sín ali nu wɛ a, kanlin yi sín ali nu wɛ a kpódó nǔ gěgé kpó. Mǐ kan xó byɔ́ Bertin Koovi kpódó xó ɖé xó ɖé kpó ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi a tunwun ɖɔ lě ɖo axi mǐtɔn lɛ́ɛ jí din ɔ́, yovózɛn ɔ́, é kpɔ kwɛ́ bǐ mɛ. Yovózɛn ɔ́, é ɖo gbɛgbɛgbɛ din ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe, bó sɔ́ ɖo kwɛ́ ɖěbǔ jí lɔ ǎ. Mǐ ɖi sa, lobo yi Tɔkpá, lobo yi kpɔ́n axi ɔ́ jí ɔ́, éeǒ, é kpɔ kwɛ́ ɖésú, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, axi ka ɖo jijɛ ɖé kɔn wɛ ǎ. Nyɔ̌ná ɖětɛ́ ka ɖo yovózɛn mɛ, yovózɛn ɖokpó e è sɔ́ lě ɔ́, ɖagbe tɛ́tɛ́ ka ɖ'é mɛ a jí ɔ́, mi wá se énɛ́ ɔ́ lɔ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ bó ná gɔ́ nú yě lɛ́ɛ sia. Xwewú xwewú tɛgbɛ ɔ́, Liasun ɔ́ sín azǎn 20gɔ́ gbe ɔ́, è nɔ sɔ́ kézán énɛ́ ɔ́ ɖó te, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ aji e è nɔ dó tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ è nɔ sɛ aji, bɔ mɛ we nɔ kplé dó, bɔ è nɔ sɛ bó nɔ sɛ bó nɔ ɖo mɛ ɖé ɖu wɛ é ɔ́, é sín yɛkan mɛ è nɔ sɔ́ kézán mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó, yovó ylɔ́ ɖɔ jeu d'échecs. Aji énɛ́ ɔ́ e è nɔ sɛ dó nukɔn bó nɔ xa gǎ nú mɛ ɖě ɔ́, ényí ɖɔ è sɛ gbɔ tlóló ɔ́, è nɔ sɛ bó nɔ sixú xa nabí ɖé dó nukɔn dɔ̌n bó nɔ kplɔ́ bɛ́, bɔ ényí ɖɔ lé è ɖu ɔ́, bɔ mɛ ɖě ɔ́, é nɔ jɛ ayǐ ɔ́, aji ɖé wɛ nyí bó ko ɖe xóxó xóxó hwenu, bɔ ényí ɖɔ Nations Unies sín gbɛ̌ta lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ kézán mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te ɔ́, nǔ vɔ̌ wú wɛ ǎ. Nɛ̌ è ná bló gbɔn bó zɔn dó aji énɛ́ ɔ́, ée è nɔ dó ɔ́ bó ko nɔ dɔn gbe kplé nú akɔta lɛ́ɛ, é wɛ zɔ́n tawun, bɔ gɔnu ɖaxó ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn ée nɔ to aji mɔ̌hunkɔtɔn sín lɔn yi jǐ fɔ́n kan ɔ́, è nǎ sixú sɔ́ dó ajo wɛ zɔ́n, è sɔ́ kézán mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te. Linlin ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé nɛ̌ è nǎ bló gbɔn, bɔ è ɖo aji ɔ́ dó wɛ ɔ́, è nǎ nɔ nɔ alisá yí, è ɖo aji mɔ̌hunkɔtɔn dó wɛ ɔ́, è nǎ nɔ dɔn gbe kplé gbe kplé ɔ́, ɖó akɔ ɖěbǔ hɛn, akɔta ɖěbǔ hɛn ɔ́, é hɛn ná nɔ jínjɔ́n ayǐ, bó ná nɔ dó aji mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ ényí akɔta ɖě ɔ́ sín linlin kpódó ɖě ɔ́ kpó è sɔ́ cá ɔ́, nukɔn yi ná sixú tíin, gbe kplé gbe kplé, nǔ wa ɖó kpɔ́ bɔ fífá tíin ɔ́, è nǎ nɔ xo kan tɔn gbɔn aji énɛ́ ɔ́ sín daxwí mɛ, lě dó wɛ zɔ́n è sɔ́ kézán énɛ́ ɔ́ sɔ́ ɖó te nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná yi xó ɖěvo jí nú mi, mǐ ná tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé titomɛ ɖé tíin bó nyí Dogo-Bis. Dogo-Bis ɔ́, è ɖo mɔ̌ ɖɔ ɔ́, mi a tunwun ɖɔ Benɛ́to mǐtɔn ɔ́, nǔ ɖaxó wɛ nyí bó ɖo nǎ zán gete to mǐtɔn mɛ fí mɛ, ɖó Tɔfinu wɛ yi tɔ ɖo gbada bó hu hwe gěgé. Nǔ e nɔ te kpɔ́n mǐ ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ ɖíe wá lo e, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Benɛ́to mǐtɔn é ná jínjɔ́n ayǐ bǐ din ɖo kwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu. Mɔ̌ jɛ́n akwɛ́sɛ́xwétɛn gbɛ ɔ́ tɔn é ko nɔ te kpɔ́n Benɛ́to mǐtɔn, lǐva mɛ wɛ è lɛ̌n dó ɖo dɔla akwɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Dɔla xó ɖɔ ɖe din é ɔ́, é yi 150 mɔ̌, bɔ kwɛ́sɛ́xwétɛn gbɛ ɔ́ tɔn é nɔ te kpɔ́n Benɛ́to mǐtɔn ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná sixú zán gete ɖo ali gěgé nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bertin Koovi kan xó byɔ́ ɛ, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din, bɔ Benɛ́to mǐtɔn ɖo nǎ bló wɛ bɔ é ná zán gete ɔ́, ya ná gbo kɔ bǐ xwíí mɛ. Zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n é sɔ́ ná nyí nǔɖé din bó ná vɛ́ wǔ nú Benɛ́to mǐtɔn ǎ mɛ, mɛ bǐ ná mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ná nɔ zán fɛɛ. Ya ɔ́, é ná gbo kɔ bǐ gbédégbédégbédé Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí ɖé jí. Hweví ɖésú ná ɖe, hweví mǐtɔn élɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ é ná ɖe sukpɔ́. Mɔ̌ jɛ́n mɔ̌likún ɔ́ ɖésú ɔ́, ée nyí jiɖe wɛ nyí ɔ́, é ná jɛ ɖésú titewungbe ɖo titomɛ e nyí Dogo-Bis ɔ́ sín ali nu ɖé jí. Hǔn é kún sɔ́ nyí nǔ din, bɔ è nǎ ɖɔ ó, ɖɔ kanlin mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔ e è nǎ nɔ ɖu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ganjí bó ná nɔ ɖu, bɔ ji ɖěvo ɖěvo tíin bó ná vɔ́ jɛ ɖ'é jí. Benɛ́to mǐtɔn ko d'alɔ wěma mɛ kpódó akwɛ́sɛ́xwétɛn ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn kpó, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn zán ɖe din ɔ́, é ná zán gete ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ ɖé jí. Dogo-Bis e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din ɔ́, zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n e è lɛ̌n dó mégawatt mɛ ɔ́, lé é ná ɖibla yi 120 ɖé jí, 120 jɛ jí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ðě tíin ɖo fínɛ́ bɔ Dogo-Bis ɔ́ mɛ ɔ́, zo è nǎ nɔ yí hlɔ̌nhlɔ́n ɖo hwesivɔ́ sí, bó ná nɔ zán, bɔ ényí ɖɔ è kpɔ́n mégawatt ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é ná yi 30 mɔ̌ ɖé jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ka ná bló ɖó ta děgba ɖě afɔ atɔ́ɔ́n jí. Hǔn é ná gbló tawun bó ná hɛn ɖagbe gěgé wá nú Benɛ́to ɔ́. Bertin Koovi, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔ e xó ɖɔ ɖe din é ɔ́, kwɛ́zínkan ná lí dǒ ɖésú ɔ́ mɛ, bó ná dɔn gbe kplé ɖo kwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu Benɛ́to ɔ́ kpódó Awɔnlinto ɔ́ kpó ɖé jí. Hǔn zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n ná ɖe, zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n ná jínjɔ́n ayǐ ɖo tokplégbɛ́ta e nyí CEDEAO ɔ́ tɛ́ntin, bó ka ná lɛ́ jínjɔ́n ayǐ ɖésú ɖo tokplégbɛ́ta e nyí UEMOA lɔ tɛ́ntin ɖé jí. Nǔ wɛ nyí bó ná hɛn dɔkun kpó nyɔ̌ná gěgé kpó wá nú Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí. Dogo-Bis ɔ́, é kún nyí nǔ kléwún ɖé ó, nǔ ɖaxó wɛ nyí, bɔ Ayidósun e mǐ dó gǔdo é sín azǎn tɔn 17gɔ́ gbe ɔ́, é wɛ Romuald Wadagni ko d'alɔ wěma mɛ kpódó akwɛ́sɛ́xwétɛn ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn kpó, bɔ yě ná nɔ te kpɔ́n mǐ ɖo akwɛ́ li nu, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná sixú zán gete, bó ná hɛn nyɔ̌ná gěgé wá. É ɖo akwɛ́ sín xó wɛ ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn é sɔ́ ná nyi alɔ alɔ mɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ, ɖó nǔ ɖagbe wɛ nyí, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e bló ɔ́, nukɔn yi ná tíin ɖésú. Nǔ ɖěvo tíin bɔ nɛ̌ è ka ná bló gbɔn nukɔn yi ka ná tíin ɔ́, è nɔ jɛ linlɛ́n jí bɛ́ sín din, ɖó nǔɖugbé ná nyɔ́, alɔklɔ́tɛn mɛ wɛ è nɔ mɔ ɖe nɛ́, mi ma ko tunwun a? Hǔn vǐvú mǐtɔn lɛ́ɛ, jɔwunjɔja kpódó ɖyɔ̌vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, dɔ̌nkpɛ́vú sabwɛ, ɖyɔ̌vǐ jlɔ́jlɔ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, è xo yě kplé. Yě kpó ɖo jlɔ́jlɔ́ mɛ bó kpó ɖo dɔ̌nkpɛ́vú nyí wɛ, bó kpó ɖo dɔ̌nkpɛ́vú sabwɛ nyí wɛ. Lo ɔ́, sɔ́ wá sú ɔ́, linlin tɛ́ yědɛɛ kó nɔ ɖó bó mɔ ɖɔ mɛ jlé á? Ényí ɖɔ mì mɔ kwɛ́ kpɛɖé, mì ná sixú jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú din, bɔ sɔ́ wá sú ɔ́, mì kún sɔ́ ná sa azɔ̌ sín vo. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ zɔ́n è sɔ́ Olympiade du business ɔ́ sɔ́ ɖó te bɔ é nyí ɖaxó nukɔntɔn. Lo ɔ́, nǔ ɖaxó ɖaxó e è nǎ sixú ɖe sín sapɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, atɔ́ngɔ́ ɔ́ ɖíe, bɔ Global Action wɛ to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Nɔ yi Constance Genevert, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, è ko yi wěmaxɔmɛ bó ko kplɔ́n nǔɖé nǔɖé ɖo dɔ̌n, bɔ é nyí akpá bǔ, bɔ axɔ́sú ɔ́ nɔ to kpódó vǐ lɛ́ɛ kpó, bɔ è nɔ kplɔ́n nǔ, bɔ è nɔ wlán nǔ gěgé. Din ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn nǔ énɛ́ e kplɔ́n è ná sɔ́ wá walɔ mɛ bó ná sɔ́ wá cicɛ, bɔ è nǎ tunwun bló titewungbe, bɔ nɔ nukɔn yi nǎ tíin ɖó, bɔ sɔ́ wá sú ɔ́, è ma ná jɛ azɔ̌ ba gbɔn zǔn dǒ han dó jí ǎ? Mɛ ɖokpó ɖokpó ná ɖó linlin bó ná ɖe tɔ́n. Linlin ɔ́ wá nyí ɖɔ mɛ jlé è nǎ xwlé linlin e è ɖǒ bó ná sixú wa azɔ̌ d'é jí ɖo sɔ́ e jǎwe ɔ́ mɛ, bɔ linlin ɔ́, è nǎ ɖɔ ɖo yě mɛ ko to nǔ bó nyí agbɔnzɛ́n ɖo ali énɛ́ nu é sín nukɔn, bɔ é byɔ́ ɖɔ lě è nǎ d'alɔ yě ɖo akwɛ́ linu ɔ́, lé è nǎ bló ɖ'é jí. Edgar Mia, e nyí ɖokpó ɖo yě mɛ e ná ɖótó vǐ lɛ́ɛ mɛ, tínmɛ kpowun ɖɔ jlé nǔ ɖagbe wɛ nyí, bɔ è ɖǒ ná tunwun bó ná to xá yě bɛ́sín din, bɔ tagba e ɖo ayǐ é sín kɔn yědɛɛ ná mɔ nú ali ɖé ali ɖé nú è nǎ sixú xwlé. Mɛ e vɛ́ yi atín ná gbo, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé yědɛɛ kó wa azɔ̌ nú sun mɔ̌kpán cóbɔ nǔ lěhunkɔtɔn ɔ́, é wá zán gědé ɖ'é jí. Akpáxwé vovovo tántɔn mɔ̌, é wɛ è nǎ dó vǐ lɛ́ɛ tɔ kpɔ́n ɖe, bɔ nǔ e linlin ɖagbe yětɔn bɔ yědɛɛ ná sixú wá wa azɔ̌ d'é wú, bɔ nukɔn yi ná tíin é ɔ́, lé è nǎ sɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bó ná gbǐjá tɔn ɖo yě mɛ e nyí nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ sín nukɔn, bɔ è nǎ sɔ́ kɛ́n tɔn nú yě, bɔ mɛ ɖě ɖu ɖ'é jí ɔ́, lě e è nǎ nɔ te kpɔ́n gbɔn ɖo kwɛ́ linu gbɔn, è nǎ tunwun. Nɔ yi Constance Genevert, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖo Benɛ́to mǐtɔn ɔ́, tito mɛ e nyí Vision Alafia énɛ́ lɛ́ɛ bɔ è ko to é ɔ́, è ko ɖo kpínkpɔ́n sɛ́ dó ɖɔ mɛ jlé á, gbɛtɔ́ sín hudó è nǎ ɖó, kún ká gbɛtɔ́ kpaa ó, mɛ e tunwun nǔ ɖo ali ɖé ali ɖé nu é ɔ́, é hudó è nǎ ɖó. Ɖo Benɛ́to mǐtɔn fí ɔ́, nukɔn yi ná tíin ɖ'é jí. É wɛ zɔ́n è yá wǔ jɛ vǐ lɛ́ɛ to jí bɛ́sín din ɖ'é jí. Princesse Akakpo, éyɛ́ ɔ́, é nyí gbɛ̌ta Team Santé Base Plus tɔn, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé alě nǔ yědɛɛ tɔn, tito mɛ ɖé wɛ yědɛɛ bló bɔ é nyí atɛ ɖé bɔ è sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ dotóo ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě yi atɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɔ́, mɛ e nyí mɛ bɔ è nɔ kpɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo azɔn jɛ sín ali lɛ́ɛ é ɔ́, è ma tɛ sɛkpɔ́ yě ǎ ɔ́, kpó é mɔ alɔnulókan yětɔn kpowun ɔ́, yědɛɛ hɛn ɔ́, è nǎ tunwun amasin tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ zán é. È zǎn NPI ɔ́ kpódó alɔví sín tókɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ sín wuntun kpó ɔ́, è nǎ sixú tunwun énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖ'é jí. Emerance Nyawi, é lɔmɔ̌ é wá yi xó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, Team Next Step é wɛ mì lɛ́ɛ mì nyí nukɔntɔn ná, bɔ tito mɛ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé è nǎ sixú gbǐjá ninɔmɛ ɖě yědɛɛ ná sixú wá wa azɔ̌ d'é jí gbɔn ɖo sɔ é ɖo yě mɛ e nyí agbɔnzɛn lɛ́ɛ sín nukɔn, è nǎ sɔ́ kɛ́n tɔn nú yě ɖ'é jí. Nǔ yědɛɛ bló nyí ɖɔ mɛ jlé nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bɔ è yi atɛ yědɛɛ tɔn jí ɔ́, è nǎ sixú d'alɔ dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ, bɔ azɔ̌ e yě hɛn wa é, wěma e yě kplɔ́n é, nǔ e yě tunwun bló tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, è nǎ sixú ɖó nukɔn yi ɖ'é mɛ. Akpáxwé e è nǎ wa azɔ̌ dó é, alili e mɛ è nǎ sixú wa azɔ̌ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná nyɔ́ é, è nǎ sɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bó ná gbǐjá tɔn ɖ'é jí. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e è blǒ bɔ è ylɔ́ ɖɔ Olympiade Business é ɔ́, mǐ yi do tɔn bo tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Un ɖo yovózɛn xó ɖɔ nú mi wɛ nɛ́. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé yovózɛn ɔ́, din ɔ́, hwenu mǐ ɖe ɔ́, jǐ ɔ́ ɖo jija wɛ nǔgbó, é sɛ́n sukpɔ́. É ka sɛ́n sukpɔ́ é ɔ́, é tíin bó ɖo axi ɔ́ jí. Yovózɛn mǐtɔn énɛ́ ɔ́ e è nɔ sɔ́ lě é ɔ́, nyɔ̌ná tɛ́ ka ɖ'é mɛ, ɖagbe tɛ́ ka ɖ'é mɛ ɔ́? Ɖó hwe ɖěbǔ nu ɔ́, è nɔ mɔ mɛ. É sɔ́ nɔ hán ɖo mɛɖé xwé gbe abǐ mɛɖé sín alɔ nu din ǎ, ɖó é ko kpɔ kwɛ́ wútu. É ka ko nyí nǔɖé, bɔ atínsɛ́n énɛ́ ɔ́, nyɔ̌ná ɖ'é mɛ ɖésú titewungbe, bɔ é ɖɔ mi byɔ́ axi lɛ́ɛ mɛ Tɔkpá nɛ́ din ɔ́, é ɖe gbɛgbɛgbɛgbɛ gbɔn fí bǐ xwíí. Sínsɛ́n ɖé wɛ nyí, bɔ atínsínsɛ́n énɛ́ ɔ́, è nɔ fyɔ́n bó nɔ́ nu. È ɖu nǔ gúdo, è nɔ mɔ ɖɔ lé émí ní fyɔ́n ɖokpó nu bléwún bónú nǔɖuɖu e émí ɖu ɔ́ ná sixú yi do nú émí. Atínsínsɛ́n ɖokpó énɛ́ ɔ́, é nɔ wa ɖagbe gěgé ɖó nǔ e nyí vitamine C ɔ́ kpódó nyɔ̌ná ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpó ɔ́, é ɖ'é mɛ, bɔ yɔkpɔ́ kpó mɛxó kpó bǐ nɔ yí wǎn ná lobo nɔ zán. Atínsɛ́n ɖé wɛ nyí lobɔ ényí ɖɔ è ɖo zǐnzán wɛ ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ ɖé lɛ́ɛ nɔ víví, ɖé lɛ́ɛ nɔ vlɛ́, mɔ̌ jɛ́n ɖé lɛ́ɛ ɔ́, é kó nɔ cí tɔ́nví tɔ́nví ɖ'é mɛ. Alɔkpa ɖé fínɛ́ bɔ è nu lě ɔ́, nǔɖuɖu jɛ́n è ɖu ɔ́, é nɔ yi do nú mi. É ɖo tatata bó ɖo axi ɔ́ jí bó ɖo yiyi wɛ. É nɔ nyɔ́ nu, lo ɔ́, lě é tíin gbɔn é, mɔ̌ jɛ́n è ka ná nɔ nu dó gbɔn ǎ, ɖó è lɛ̌ nu bónú é lɛ́ zɛ jlɛ̌ wú dín ɔ́, é lɛ́ nyɔ́ nú lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu ǎ. Hǔn yovózɛn ɔ́, é nɔ wa ɖagbe gěgé nú mɛ ɖo lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu. Mɛ e yí wǎn ná bó nɔ nu lɛ́ɛ é ɔ́, è nu, lo ɔ́, è ma ka dó sin jí gbágbá bó bɛ́ nu bónú mǐ lɛ́ wá xwe nǔ ɖěvo ɖɔ ó. Yovózɛn ɔ́, é kpɔ bó ɖo axi ɔ́ jí, mɔ̌ tɔn ka nyí mɔ̌ tɔn ǎ. Nabí jí wɛ é ka ɖe ɖo axi ɔ́ mɛ? Ɖó bɛ́sín 200 káká sɔ́ yi 1000, 6000 ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ mɔ. É tíin alɔkpa e ba è ɖe ɔ́, é lɛ́ tíin ɖě é kló gbɔn é. Yě mɛ é sátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ xó, mǐ ná ɖótó yě. Tɛ́lɛ din ɔ́, saison tɔn mǐ ɖe. Saison tɔn wɛ nɔ kpɔ́n te bó nɔ kpɔ. Bɔ mǐ nɔ sa, mǐ ɖésú mǐ nɔ kpɛɖé kpɛɖé ɖ'é jí. Mǐ nɔ sa 6000. Mǐ nɔ dó atɛ ɔ́ 6000. Mǐ nɔ xa 1000 francs, mǐ nɔ xa 700, 600, 500, é wú mǐ nɔ xa 40, 300. Atɛ mɔ 200 ɔ́, a yovózɛn xɔ wɛ. 500 ɔ́, a ko lɛ́ xa 40. Énɛ́ temps tɔn mɛ mǐ ɖe din. Amɔ̌ mǐ byɔ́ août ɔ́ mɛ bó ɖidó ɔ́, é nɔ vɛ́ axi. Yovózɛn Valencia ɖo fí, pineapple ɖo fí, mandarine vɔ lɛ́ fí, tangelo ɖe. Tangelo ɔ́ nɔ vɛ́ axi hú yovózɛn ɔ́. É kpɔ kwɛ́ dín bɔ axi ɖe ǎ, bɔ é ɖo gbɛgbɛgbɛ bɔ é ɖo vǐvú wɛ, bɔ jǐ nɔ xu bɔ bǐ nɔ gbě yí dó mǐ wɛ. Énɛ́ mǐ ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé yovózɛn ɔ́, lě é kpɔ gbɔn ɔ́ nɛ́, ma ka hwlɛ́n dó lǒ lɛ́ɛ sa, gěgé nɔ gblé dó sátɔ́ lɛ́ɛ. Hǔn nutɔ́ lɛ́ɛ mi, bó kpá yi dó, é nɔ wa ɖagbe, lo ɔ́, mɔ̌ tɔn nyí mɔ̌ tɔn ǎ. Xó e jɛ mǐ sí hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́, ganyi tɔn sán ná hu mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Fɔngbe sín nǔwa mǐtɔn ɖo Matin Libre Télévision jí ɖo gbǎví nǔkpɛ́nnɔgɔ́nu mǐtɔn jí ɔ́, é yi kpo bǐ dégbédégbé, é yi sɔ.